Neɗɗo ɓe haanaa kokkaa sarde maaɗa. Daga sarde nde nattoyɗaa ndu duuniyaaru, raa ko faarotoo e maaɗa. Sarde maaɗa tan watta ka yahuki, inde ustoo har nde timma. Kammaa nden ɗon sarde inde timmi, doole a maayay. Fii ko ɓuri koomey mahimmanci nder ɗum duuniya, kanjum woni sarde. Daga sarde nde nden ɗon sarde maaɗa re'i, to wi'aaka non wonɗon. En mboowi waɗuki mu'amala e neɗɗo iri meeɗen ɗan adam. Amma e haani annda e woodi neɗɗe kamɓe jowo ɓe kaɗata sarde maaɗa. Kul a yiɗi fanna yeeso nder ɗum rayuwa, a yiɗi keɓa nasara, a yiɗi keɓa riiba. Na farko, kanko woni mo walaa aiki, wato mo walaa gollal. A annda no o yamirantama sarde, a annda no o so'irtama gaɗa nder rayuwa maaɗa. Kanko o annda to nawata mo, kanko o annda ko waɗata. Na biyu, kanko woni giɗɗo meere. Gin hamɓe to ɓe ɗaɓɓitiima, gin a woodi goɗɗum ko ɓe keɓata to maaɗa, ko ko ɓe nyaamata to maaɗa, kaway no ɓe noddete gin johon banye to barton sarde. Gin ta wondi ɓe kamɓe, kamɓe tan ngatta ka nyanki bote maaɗa. Kamɓe tan ngatta ka ɗawtoraaki maaɗa, an bo a fanna gaɗa. Ɗum bo gin daliila ma. Neɗɗo e haani ngaɗon ka ɗawtoraaki ko'e mooɗon on fuu. Neɗɗo tataɓo, kanko woni mo ɗawtataama e koomi. Enen tagaaɓe e haani annden cewa en ngoodi bambanci hakkunde meeɗen sosai. Goɗɗo e woodi buuri, goɗɗo bo walaa. Wato goɗɗo e ɗon nder ndu duuniyaaru, wannaaki ko fanna yeeso, ko waɗa rayuwa jamu, ko nafa woɓɓe e goɗɗum. Kul paamuɗaa nder tagaaɓe ɓe gonduɗaa, e woodi goɗɗo kanko o wannaaki kullum. An hokkata mo shawari, an wattata mo fanna yeeso. Amma kanko ko de goo o meeɗaayi waɗan ma ko in goɗɗum fii seɗɗan, gattay ɗum mo fanna yeeso. Iri on ɗon neɗɗo e haani alaa yahidinki sarde maaɗa e makko. Kanko tan nyaamata bote maaɗa, amma an a ɗawtortaako e makko. Kama non no o yiɗi kokkaa mo shawari, amma a buƙaati kokkayɗo ma shawari. Na huɗu, nayɗo on, kanko woni baranayɗo ma koppi. Wato o ɓuri kowa halluki, o ɓuri kowa hatsari nder rayuwa maaɗa. Koo moye nder meeɗen e woodi goɗɗum fii ko yiɗi hoyta nder rayuwa muuɗum, e woodi wongol koyɗol ngol yiɗi wartira goonga. Amma nder tagaaɓe e woodi woɓɓe kamɓe, kamɓe bo kaway buuri maɓɓe kanjum woni ɓe co'a en gaɗa. E woodi biyayɓe ma, ɗum fii a waawataa, ɗum fii e waane e waane ma godake ɗum waɗaayi. O kanko metayɗo ɗum, o meeɗaayi o waɗa goɗɗum, o waɗa nasara nder rayuwa makko, amma nden kanko warta e wi'i ma, "Ay, a waawataa, a waawataa." Tagaaɗo to wi'i waawataa huunde, e wi'a kowa ma waawataa wakkiɗo. Neɗɗo jowaɓo, kanko woni neɗɗo mo gulma. Wato kanko walaa goɗɗum fii ko watta, banda na o hocco haala on ni, e haala on ni, o hawta, wara o wi'i ma raa ko o waɗi, raa ko o waɗi. Gin huunde pahimtiɗaa iri o neɗɗo, to taa jaɓu. Daga to huɗɗoy haala metuki woɓɓe to maaɗa, to daga ɗon ma umma dilla. Bi'aa mo a walaa sarde nde jootoɗaa, kettinanoɗaa mo, waɗa tan ka metuki duuniya dow maaɗa. A walaa nden ɗon sarde, taa jaɓete. Dow neɗɗo hoccoy haala woɓɓe, wari no wi'etee ka, to taa jaɓu ma jooɗoɗaa kettinanoɗaa on, har heɓa ma henya haala muuɗum ka yiɗi wi'i ma kan, ko fewre nde yiɗi fewan ma nden. Kin huunde giɗaa gaɗa ɗum, doole doole o warte nyande goo pewoowo.